A kod mi ørgwed mi dhøg Cøl. Wu madh wan. Wu madh wan kì ri nying wë Yëso. Ba med pyëw kì yï wan kipe kinni kì yïdhi cäng møg-a nyi bëën wa be lïngø ki pwönyi mi dhøg. Da gïj me nyän me nyi dïdï wa kì ri ji pwönyi menani, o thyew, medi pyëw mi wan ba kinni, ama wun wu käbø ki yïëy kinni dhøg Cøl ócugø ki dïdø ki rang yï wun, ki gwed thyew. Ama ngäny wun ki kømm, o wu lïng. Ni mi ka köbbi yan kì cäng gwøg áryew, kinni pwönyi mi cäng gwøg ábïj ógwøg ki yani cäng gwøg ángwen. Kwan cäng ábëëde nuti muuj yan, di ya köbbi ya yï dhanhø men-a kwøbbø tyeli pwönyi mi dhøg Cøl, kì cäng áryew møg-a rum yi, ki kwanyø yï ayøl cäng gwøg ádäg kì cäng gwøg ábïj. Ya köö kinni kì cäng møg-a ni obëëde ri gen owelen. Kì kwan cäng á, kwan á cäng. Dicäng wa nuti pwönyi yi köbb-a døri gaj, døri gaj. Døri gaj ba gïï piny me per gø teg kì köbb-a yod møg-a wøng yi dhanhø men-a kööbø. Døri gaj ngeny kì yeth kwøb møge ka kööbwa, ngeny kì yeth wör, ka bëën wa kì yij wäny Jwøk ca kwøb thyew kinni ókööbø dhøg gøn ótug yi en ka gaj, ka gaj, o gaj ba gïï piny me nyi göögø, mere nyi göögø ji ki yïdh me bän. Ka kööbø gen, ka wäji gen. Dicäng da gaj ángwen, døri gaj ángwen, nut men-a o käl yan kì wänyi kwërø, ka kedhø yïn kì wänyi kwër kì kwøbbi dyëg. Da dyëg, o da órøm. Da dyëg, o da órøm. Kì yij wäny Mathiew, wäny wun døj ni ka gwed Mathiew, gwed 18, kwan 12. Keløg wänyi mi nut, wänyi mi óyeb yïn. Wa kedhe yi wänyi menani, ayøl wänyi Mathiew, gwed 18, wø ceg-a rang kì kwan 12. Ba kwøb kì kenyani, ábëëde ba pëj kì yï wë Yëso. De wu rum ádï, de wu rum ádï, de wu rum ádï? Keløg jal mëgø yïe da dyëg 100, yïe da dyëg 100, ka ákyel ówänyø kì kelli gen. 99 ba wiye piny, ka kedhe be yabbe men-a áwäny. Kì kenyani, døri gaj ya keny-a keny. Døri gaj ya keny kì kenyani. De wu rum ádï? Keløg jal mëgø me yïe da dyëg, dyëg 100, ka ákyel ówänyø kì kelli gen, 99 ba wiye piny ka kedha be yab men-a wänyø. Døri gaj kì kenyini, ba dyëg. Jal-a yie di dyëg. Dyëg en a ba døri gaj. Dyëg en a ba døri gaj. Á ngø a wøng en ki dyëg? Gïn-a wøng en ki dyëg kì kenyini, ba ji møg-a lääny. Da óröm, da dyel, da dyëg kì wänyi kwërø. Óröm ba gïj møg-a wøng, ba gïn-a wøng ko óröm kì wänyi, bän ki gïj men-a wøng yi dyel, bän ki gïj men-a wøng yi dyëg. Dyëg. Ka ba ngeny gen cwøl ge ba dyëg. Ka gø gen ákyel, kwøb-a dyel. O dyel menani ka kwøb-a ken dyel. Dyëg, dyel, dwaddi døgø ki yal møgani, dyel men-a kømmø yïn ba dyel-a áte, a dyel-a árøm. Døri gaj kenyini ba dyëg. Dyëg ba møg a gaj kenyini, kinni jal-a megø yie da dyëg. Mi. Ba døri gaj dyëg wøng-a men ngø, wøng-a ji jwøk gen-a gajø en, kinni ge ba dyëg. Wø kedhi yij wäny mi, kì kwøbbi dyëg møgani, yij wäny mi Ezekiel gwed 30, yi wäny, kedhi yi wäny menani, wa ka yi wäny Ezekiel gwed 30, Ezekiel gwed 34. O dyëg lidh wa kenyini, dyëg mø nuddø kenyini, ge lunyi wa ki yoo, kinni døri gaj ya keny-a keny. Yi kenyini thyew. Wø cäg-a rang kì wäny Ezekiel gwed 34, wø rang 1 gïti 7. Aköbbi yan yi Jwøng-a ácwäj kinni, wädh dhanhø, töng jøg akwayi Israil. Köbbi gen kinni, wïlabø. Köbbi gen kinni, wïlabø. Jwøng-a ácwäj oköbbø kinni, e wun, wu kwëy Israil, ri wun da cyën. Wu kur-a ri wun de dyëg ba kur yi wun. Wu cam-a dyëg-a ácwadhø, o wu rugø ógødh yïëy dyëg, o wu madh-a cag. De dyëg ba kway yi wun. Møg a deli gen rämø nudi turø yi wun. O møg a ri gen di kedi gen nudo kodø yi wun. Møg tørø nudo pyëdhø yi wun. O møg a töng päl nudo dwög wun. Møg a wäny nudo yab yi wun. De ge mïdhi wun ka ywa rac. Kwan 5, ka dyëg otayø kì bang ka bëëde e bong jalkwäyø. A cam gen yi läyi päl. Codhe a ta yi dyëga kelli kïddi ge ki kömi piny bene. E bong ngan nen gen a ngan yab gen. Anan wun jøøgø kwëy. Lïngu møg a kwøba wun. Ya jwøng-a cwäj. Bene yan jwøng-a nëënø. Löw kì di lïngu kwøba. Dyëga kömi gen a pär yi läyi päl. Ka ge cam gen. Kì bang ka bëëde e bong jalkwäyø. Kì bang ka bëëde jalkwäyø ma dyëg nudo yabø gen. Ge kora ri gen de dyëg ba kway yi gen. Ka rum bëëde kinøw, lïngu kwøba wun a kwëyø, wun a jøø kwäyø. Ya wï läbø, jwøng-a cwäj. Ya ba ngan mën ki wun. Dyëg kwanya kwanyø kì yï wun. Wu pa cugga gwøg wun a jøø kwëy mø gen. Wu pa mëgga kor yi wun kedi. Dyëgga óyiela kì cinggi wun, o ge cögen ge pa cam yi wun. Anan ya pödhi gïti pyär. Ya pödhi gïti pyär. Døri gaje keny ba ngø? Dyëg. Ani gø köbbi ya kinni døri gaj dyëg. Anan jwøng-a cwäj wï läb. Jwøng-a cwäj wï läb. Yi gø cwøl kinni ba wï läb. Anan ka köbbi kinni wï läb. Läb ba ngø? Ba døri gaj thyew. Døri gaj nganyø kenyini. Kì läy thyew. Läy päl. Läy päl. Läy päl kenyini ba døri gaj. Ba døri gaj thyew. Läy päl ba døri gaj. Dyëg. Møg-a kømmi bënn ki bëëdi gen. Ba døri gac, døri gac, døri gac, døri gac ka yodi gen, en o wiy yïn o gïje men-a wøngø. I kwøb møgani jwanø yïn ki yod. Meni ni ba dyëg. Dyëg ka yodi kì yij wäny, ba ji a wøng ki dyëg. Ji a wøng ki dyëg. O kwäyi, kwäyi kì yij wäny, ba døri gac, jwøk, ree nyi gajø en, ree nyi wøng en, ree nyi cwøllø kì yie kinni en ba kwäyi men-a dyër, kwäyi men-a tïrø. En a jwøk. Ni ka köbben kinni ya ba kwäyi men-a tïrø, ya ba kwäyi men-a døøj. Dyëga ngänyi yan o bong dyel ákyel men-a okwany yi ngarac kì cinga. Jwøk ki ko cïbe kej kwäyi, o dhanhø men-a kwayyi en, a cïben kej ngø? Kej dyel, men-a nyi kwayø kwäyi. Anan døri gac meg, oyodi wa kì yij wäny mi Luk, wäny Luk. Wa kedh wa yij wäny Luk gwed 15, Luk. Wa ka yij wäny Luk gwed 15. Ngänyi wa kinni gwed 15 oköbbe kwøbbi gac thyew, ma wajø wë Yëso, o kì kenyini, wa ka yi gwed 15 kwan 15 thyew. Ko rang-a wa bënn gøn kenyini, de ya kedh-a keny-a yï gøn kän yan ki pwönyi men, a köbbe kì døri gac. Oköbbe kinni, ka kedh-a ba gwøg kì cingi jal-a ma jal-a pönheni, ka gø ore yethi pwödhe be pidhø ki kun dhøngø. Be pidhø ki kun dhøngø. Gac wänyi menani, abede ba wac mi wäd men-a wän-a läny, wän-a läny. Ka cägi ki ka mal ka tïgi ki rang kenyini, wän-a läny, i keny-a wädhen pönheni keny-a thum jammì bënn kì yie. Keny-a thum jammì bënn møg-a källi en kì cing. Ákedh-a yäbø ki gwøg. Anan keny-a i kedh-a jal-a yäyïden ki gwøg me cugø ki gwøg. Jal-a ba kwøbbe kenyini, jal-a ni, jal-a cingi yïde ki gwøg jal-a nyelani. I órø jal-a ni kun-a di be pidhi kun dhøngø me. Kun dhøng, kun dhøng. Ba en ba døri gac. Kì kenyini døri gac ngeny. De men-a kääl yan ba kun dhøng, en a kwany yan kì kenyini. Kun dhøng, ba ngø a wøng ki kun dhøng? Møg-a kïdhi be nenø yi jal-a ni wäd men-a kedhi kì gøl wïye. Wäd men-a läny. Wäd men-a läny. Á ngø a gajø wë ki kun dhøng? Kun dhøng ba ji møg-a ying yi pönheni. Ayøl ji møg-a kway. Anan nyelani, nyel-a bï wäg kì gøl wïye. Ka pödh me läw, pödh me läw thyew da gïn wøngen, ba døri gac pödh me läw. Ba døri gac de cing gøn. Á cing men, jal pönheni, jal-a cing göög. Jal-a ni ba ngarac en a wøngø nø. Ayøl wëy rij. Jang wëy rij. O ji møg-a jak, jang wëy rij. Ji møg-a jak o ngarac. Ji ni, gen a kømmi kinni, gen a ba kun dhøng. Kun dhøng, kun dhøng. Nying-a mëggi cøl, ayøl-a khanzir, nying møg-a mëggi cøl cøl-a kun dhøng. Kipe ngäny gen kì nyi cama kun kì tyel me ngeny. Møgani ayøl-a kun dhøng, en a ba døri gac kì kenyani a kääl yan. Døri gac ngeny kenyani, de kun dhøng en a kääl kenyani ba ngø? Ba en a ba døri gac. Kidi mi kun dhøng menani mi ka kääl-a áryew, kì kwøbbi dyëg, ya kän kì wänyi mi Mathiu, gwed 18 kwan 12. Ka ya kän kì wänyi Ezekiel, gwed 34, kwan 6, ayi gø ka bïa ki møgani. Thyew, kì kwøbbi kun dhøng kenyani, kì yij wänyi Pïtør. Ryew wäj men-a gwed yi Pïtør. Ryew wäj men-a gwed yi Pïtør, gwed 2, kwan 22. Kì kenyani da døri gac thyew ma kwøb yi Pïtør. Da døri gac kì kenyani ma kwøb yi Pïtør. E pe, e köbbi ka ji møg-a gwed en ki wänyi ni. Keny-a köbbi en kì kenyani thyew, ábëëd da gïjø ma ci en ki wøng. Døri gac nud, nud kì yij wänyi bënn gøn. O wänyi ni døøj kinni óyøbbi yïn, e døri gac ge ya käjji ngø? Kipe keny-a óyod gen yi yïn, ryew, óyod gen yi yïn, ódømmi yïn, kipe møg-a ókïdhi yïn be nywag, o yethi møgani bëëd ge ngänyi yïn kì døøj. Ryew wäj men-a gwed Pïtør, kwan 22. Menani pär ki møg a nyi gac kinni, gwøg ádøøg kömi ngwøge, ka gwøg ádøøg møgani pär ki møg a nyi gac kinni, gwøg ádøøg kömi ngwøge, ka kinni, kun dhøngø men-a árumø ki lwøøgø ádøøg be ngyelle re kì rij bub. Alidin, kì kenyani da kun dhøng, o da gwøg. De wiya kwanya kun dhøng. Kun dhøng kì kenyani, en ngø, en wøng ngø, ji møg-a kømmi ya tïni kì yij wänyi. Men-a wänyi mi Luk, gwed Luk 15, kwan 15. Kun dhøng, yi kun dhøngø. Kun dhøngø men-a árumø ki lwøøgø. Kun dhøngø men-a árumø ki lwøøgø ádøøg be ngyelle re kì yij bub. Kì kenyani kun dhøng, kun dhøng en a ba døri gac. Kì yij gwøg, gwøg kì kenyani. Kì kenyani gwøg thyew ba ngø, ba døri gac bëëdø mi gwøg. Bëëd gwøg. Kì bang ka bëëd kinni gwøg. Nyi døøg be cam gïn-a ángööge wäg kì rij gøn. Ama ba yöö mi gwøg thyew. Yöö mi gwøg. Anan yi ji møg-a ádøøg. Ji áryew, kipe o ge pär, ba ngø a kääl ji ádøøg be gwøg ko røg. Ge pär ka kun dhøng, men nyi ke be cødhre kì yij bub. Ge pär ka gwøg, men nyi døøg be cam ngwøge. Kì kenyani, bene døri gac men-a kääl yi Pïtør, kipe o ji møgani o köbbe ki bëëd jini, e nyudhe kinni jini ki dyër ge ce bëëd ki nuti ki wil ø yi Jwøk. Ge bëëd ki path awïl. An lidh yïn. Kì wänyi nyuudh gwed 22. Yïdha me nuti yan ceth ba gïn bëëd gø teg kinni, møgani thyew keløg bong wäny me dhø cøl kì cingi, døjø gwed møg, nyi tyel gwed, ge nyi gwed yi piny, wïj da ókël kömi gen, kipe pwöny menani ba pwöny mi dhøg, ya köö ba kwøb dhøg, ayøl dhøg cøl. Pwöny menani di ba pwöny mi kwøb dhøg cøl. O dhøg cøl ni mi ka köbbi kinni da gïn me cwøl á grammar ki dhø English. Grammar ki dhø English. Grammar ki dhø cøl, cwøl á byeri kwøb. Byeri dhøg, byeri dhøg. Wiy dhøg a tim yan. Grammar, ayøl nahu ki dhø bwöny. Grammar ki dhø English. Ki dhø cøl, cwøl á byeri dhøg, byeri dhøg. Kì byeri dhøg, kì ri byeri dhøg, da bäddi gøn, bäddi byeri dhøg, kì kelli bäddi, kì yi bäddi gøn, da gïn me cwøl á mini kwøb, mini kwøb, keløg yï kööb ka ber ri, yï ca kööb yan, yï kööb kömi ngan ákyel, ngan me nuti bøli yïn, yï kööb ka ngan me tøg en, yan, yïn, en. Anan menani ki dhø cøl cwøl ba mini kwøb, ki dhø bwöny, en yi cwøl á dhamair. Ócuggi ki løg ki dhøg men-a ngänyin, ma dhøg me ngäny, a ngänyø yi ji. De yï dwa bëëd yi ngäny wø kinni dhøggi, grammar men-a ngänyin kinni da gïn cwøl á grammar ki dhøg cøl nut. En yi cwøl á byeri dhøg. Byeri dhøg. Wa kedhi yi wäny Nyudhø, wäny Nyudhø gwed 22, kwan 15. Yöö men-a løggi kenyi ni ákäl wäy gøn, de ka kedhi yïn yi wäny men-a ba gwed ki dhø bwöny, yani kenyi ni yada wäj møg-a ba áryew, kipe ben dhøg-a møgani gen áryew nuti yada dhø bwöny ki dhø cøl, en yi gø köbbi yan. Kì ri dhø bwöny ca kwøbbi kinni de gwöög ge ying-a ngø, panani, pana yi gø pegø ji. E yi gøn bong gwöög men-a óke rej gøn. Gwöög kenyi ni ka kwøbbi bong gwöög men-a óke rej gøn. Gwöög kì yi wäny ba ngø, ba ji møg-a nudø ki yïëy, ji møg-a nudø ki yïëy ki Jwøk, bëëdø mi cöödh. En a wiy gen oge pär ki gwöög, kipe gwöög da bëëd cöödh ki yïëy. Da bëëdø mi cöödh ki yïëy gwöög. Kinni de gwöög ge ying-a wäg, ge ba wänh yij panani. Wiy møgani thyew ge pwöny mi dicyäng cyëggi, ócung yan ki møg-a kääl yan kì wäny men-a cwøl á Jøn. Wäny Jøn gwed 15, kwan 1 gïti 3. Men-a ba men-a cyëg wa, a cyëg-a pwöny mi dhøg cøl dicyäng kì døri gaj. Wa kedhi wäny Jøn. Keløg yuu gwed thyew ki dhø cøl, pej møg-a nuti yï, a gïn dwaddi dögø ki mëëdi kì ri møg-a kømmi yan, døjø cuggi gwedø yï. Ni mi keny-a tyëny-a kwøbbi kinni wänyi kööb walà, wa kööb kinni walà patha dhø cøl. Gïn-a kwøbbi yan, ayod yan kì bøl tøng-a kì nywäg mi køn. Ba kinni walà ki dyër patha dhø cøl. Patha dhø cøl. De ya nuti thyew ya göög ka pa kwøb kinni okïj-a wäg kì kwøb. Keny-a bënn ya kööb. Keny-a bënn ya pwöny. Ama walà menani ce be ba dhø bwöny, ba dhøg ma path. Ni mi ka tyëny gø yan kì kwøb-a kinni tara. Tara menani patha dhø cøl thyew. Wiy wa kedhwa yi wäny Jøn, gwed 15, o wa ceg wa ki rang ki kwan 1 gïti 3. Wänyi wun døjni ka gwedi e Jøn, gwed 15, ka köbbi yan kinni gwed 15, gwed ya wanga, a nyi cwøl ba asaha ki dhø bwöny. Gwed 15, o kwan ya wanga aya ki dhø bwöny men cwøl aya. Ni mi ka bede kinni ngenyi ji ki ngany wø ki asaha 3 al aya 16. Ki yij wänyi men cwøl a Yohana. Yohana en a ba Jøn. O Jøn ki dhø Ningli ba tyel gwed angø, tyel gwed angwen. De ki dhø cøl ba tyel gwed adäg. J ki Ø ki N. Jøn. Wänyi Jøn gwed 15, kwan 1 gïti 3. Ya bene oløg adyër. O wiya a ba wïy bag. Bada møg-a ba nyi känni ki nywøl bënn, nyi ngøla wäg. O bad a nyi känni ki nywøl nyi tebba tebø. O ge känni gen ki nywøl me ngenyø. Wu rumø ki gwir anan. Wu rumø gwir anan. Ya i møg apwönyø, wu mø gwir anan, i møg apwönyø wun. Kì kenyi ni da kwøb bad oløg, bad oløg, bad oløg. Anan, bad, yath da bad gøn. O Yëso ka köbbe kinni, yï ba bad yath. Yï ba bad yath. Bad mi yath, en nyi käl, nyi mïdhi ngø. En a ri gøn kälø, a yï gø bedo yïdhi yath. Yïdhi yath men känni ki tïp, ying-a yï bad. O nyi yath thyew, nyi ying-a yï bad. Bad yath, gen a ri ge di ngø, a di tïp, a di yïdhi yath, gen a ri ge di ngø, a ri ge di nywøl yath. Bad yath thyew, yï da lwäng kipe kwøbbø kälø nyi ngø, kälø nyi yath. Menani, en a ba nyudhi kinni, ka kwøbbi kì yï ba bad yath. Bad yath. Wøn a ba yath. Bad yath. Wøn a ba yath. Anan. Rum kì bad yath. Ba a yan a di ngø, a yï ge di bad. Da yath me bang bad kere. O bad yath, døjø men a ri gøn ba ngø. Døjø bad yath, ba døjø. Mi bad yien ba ngø. Ki ber winy, ki ber dhanhø, ki ber läy. Jwøk kere kì kenyi ni kì ri døri gac, ka köbbe kin ki beri kin yï ba bad yath. Wen a ba yath. Yï ba bad yath, wen a ba yath. Da jammì aryew, da ywöm, me nyi yodi dhanhø, kì ri tïbø me yath. Kì kenyi ni, ba kinni ywöm num men-a yodø kì ri, yïn yøl nya gøn. Ryew gen, ni mi ka beri kinni bad yath, en a ri gø nyi kälø nyi yath. Ba kinni gïn døj, men-a dwa gwøgø Jwøk. Obi ogwøg en, e kälø ri. Gïn døj, men-a dwa gwøgø Jwøk, a göggi ji møg-a kyelø. Óbï ógwøg en e kääl ri. Bene, ka räängi yij wäny, ka räängi kì yij wäny, rum kì ri ngø, kì ri døri gac. Bene møg-a dicängtïn, gen-a yï gø cungø yie, o menani ba gïj ma kwøbb-a wë kì lebi jal töng, a yøl Isaiah, ka köbben kinni dhøg-a ótug yi yan, ya o köbb-a gac. Keny-a bëëde e ji nud yïëy. Ji nud yïëy, da agwad. Me nyi lïngø yethi kääl, mey ócuggi bëëde kinni en pyëwø rajø ki wïy. De räjø pyëw menani kipe o yode ki yöö me nyudhi gøn, wïy nyi gøn, nyagø nyi yany en ki agwadda, o agwadda menani wøng-a ngø, wøng-a wïy, ba wïye ci yany kì ri ngø, kì ri nyi. Møgani ba bëëd mi ji møg-a nuti ki yïëy ki Jwøk. De wu bënn wun a nyimïa, a nuti ki yan kì lany menani, mi yi yød mi gwed ki dhøg cøl. Lidhø kì yij wäny, Jwøk en-a köbben ki ber ji a yïëy, ji a yïëy, wu bënn a köbbi yan keny. Mama Josephine ki Mama Mary ki Mama Lucia. Ya, wu bënn a köbbi ya kenyani, wu bënn a nuti keny, wu bënn. Ba kinni ka räängi ni yij wäny okwërø. Da døri gac, ma kømmø yi Jwøk, ka bëëde kööbø ka e kømmi ji gøn. Ji a rum yie ki kwany yøl ji gøn. Ni mi ka köbbe ki kwøb bääde kenyini. Kinni ji a yie, gï päär en ka ngø, gï päär en ka bad yath. O ji møg-a nuti yie, gï päär en ka ngø, gï päär en ka gwöög. Yïn yï dwaddi bëëd yi ngäny wøw kinni. Ka rang wänyi yïn. Kwøb møgani kì kenyani Jwøk kööbø ka men ngø. Kööbø ka tyëng-a yïëy. A kööbø ka tyëng-a nuti yïëy. O keny-a kööb en ki tyëng-a yïëy, a døri gac møg-a kääl en ba ngø? O keny-a kööb en ki tyëng-a nuti ki yïëy, døri gac men-a kääl en ba ngø? Ni keny-a kööbø yi Jøn, jali jwag, ki ji møg-a bï yie, e gen ge ba jøg Perisi. Anan ge bï be jwag. Á ngø a köbbe gïn, døri gac møg-a kääl Jøn kenyani? Á ca kwøb kì kenyani kinni wun a wäd abøg møg. Anan keny-a köbbe kinni wun a wäd abøg møg. Wäd abøg møg. Menani á köbbe ka ji me nuti ki yïëy. Keny-a köbben ki ber Yëso, e köbbe ji møg-a kyel, anan, á köbbe di kinni men bene oröm jwøk en. Alidh yïn. Yëso, keny-a köbben ki ber ji møg-a a nuti ki yïëy, a nuti yïëy, keny-a känen ki døri gac. Møg-a en kööbø ka ji møg-a nuti yïëy, ji møg-a bänyi. Á kööb kinni keløg cwør, pyëje cwør ni en. Alidh yïn. Cwør, pyëje cwør ni en. Anan kì kenyani, köbbi ka ngø? Köbbi e gaje ji møg-a bänyi ki yïëyi, møg-a bänyi, a nuddi a bänyi ki yïëyi gøn. Keny-a köbbi en ki ber gïn, gï e kømme, gï pär en ka ngø? Gï pär en ka cwör. O ji møg-a pyëj gen, a pyëjø ji ni thyew gï pär en ka cwör. Kinni keløg cwør, pyëje cwør, ge ceg-a dëëm yij ngø? Men ba wïj tung-a bëëde köbbi ka ngø? Köbbi ka ber ji møg-a bänyi. O keny-a köbbi en ki ber ji møg-a yïëyi. Keny-a kän en ki døri gac, e köbbi ka ber ji møg-a yïëyi, a ngø kääl en? A ca kwøb kinni wu ba mel, ki pe kömi piny, wu ba car, ki pe kömi piny, ka ji møg-a yïëyi gï pär en ki yøm. Yøm a nyi yïëy gø ji. Lidh yïn, kà rang kwøb-a kømmø Yëso, kà rang wäny kwër yïn. Yï dhanhø men-a rang, a rang wäny kwër. Kinni, yod møg, kì kenyani, Yëso köbbi ka men? Köbbi ka tyëng áyïëy. A köbbi ka ji me nuddi ki yïëy? O yïn thyew, keny-a lunyi nywäg ki ji, ki wun jwøk. Dwaddi bëëd yï ngäny wø kinni, yï köbbi ka men kì bøli kenyani. Yï köbbi ka ngan-a áyïëy. A yï köbbi ka ngan-a nuddi ki yïëy. O keløg yï köbbi ka ngan-a áyïëy, kwøb møg-a kømmi yïn kì yethi yïdhi gøn. O kedhi be rum kì ri møgani. Ni mi keny-a köbbi Yëso kinni, cwør, keløg cwør, pyëje cwør ni en. Ge ba ci dëëm yij buu bënn. Anan, ji møgani, ji møg-a pyëj, ji møg-a bänyi, ki ji møg-a bänyi, o anan da ji me pyëj gen. Ka lïngi møgani e Yëso köbbi ka ji møg-a pwönyi gen. Yëso ji møg-a pwönyi gen, a pwönyi ji, ji møg-a bänyi Yëso. Ge köbbø yi Yëso kinni, keløg cwør, pyëje cwør. Keløg cwør, pyëje cwør. Anan, ji møg-a köbbi en, gen ba cwør. O ji møg-a pyëj gen, ji a kyed gen kinni ge kwøb lug, ge kwøb ke kundi Yëso. Anan Yëso ca ji ni köbbi thyew kinni, wun, wu ji møg-a lïng kwøbbi ji møg-a bänyi yan, wun thyew wu ba cwør. Wu kedhe ngø, wu ca dëëm yij ngø? Yij ith wu bënn, yij äl bënn, yij wøl wu bënn, yij buu wu bënn. Kenyani, ko wiye ji møgani, o ge rum gen kì kwøb bëëd cwør. Alidh yïn, døri gaj men-a kääl en, wiye ji o ge rum gen kì kwøb bëëd cwør. Cwør nyi bëëd adï ngø? O ka köbbi kinni, døri gaj møg-a kääl be ji møg-a yïëy ki gøn, anan köbbi kinni ge ba omel. Anan ba, gø ke be rum kì yij omel kì døøj. Ka köbbi gïn kinni ge ba car, gø ke be rum kì ri car kì døøj. Ka köbbi gïn kinni ge ba yøm, ge pär ka yøm, tyëng áyïëy, ge pär ka yøm. Yøm. Gø ke be rum kì ngø, kì ri ngø, kì ri yøm menani. Bene møgani, per ge teg, møgani, gø dømmi yïn kì yöö mi dhøg. Ni mi ji møg-a wör kì yidhi wör møg-a wör gen, o yod yïn kinni wör-a wör gen, nyodh-a bëëd gen, nyodh-a yïëy mi gen. Ni mi ji a wör kinni, keløg jwøk ni, nyi kelna mi lyej. Nyi kelna mi lyej ti nägen. Anan, a ngø pär gen, jwøk pär ge ka ngø? Da wang meg ma nägen lyej. Abï ge da lwäng ni ma nägen lyej. Anan keny-a bëëne gïn-a cwöb en nen ba gïj marac. Anan pëthi ge reny. Ka gø köög kenni, keløg jwøk nyi kelna mi lyej ti nägen. Wur nut me thyew kinni, jang pödh ba cuggi jaag yi jang lwang ge jang anginy. Jang lwang ki jang nginy, jang anginy. Anan da ji ma pär ka nginy, o da ji ma pär ke lwang. O anan da jang anginy a jang lwang dwada rek thyew. Ka nyang konyo thwore nam. Anan wur møg-a wur yi ji møgani kenøw. Gen døri gaj møg-a käl ge kenyani, ge käl angø, ge käl anginy. Anginy nyi ca yieg, olwang nyi ca cödh. Alidh yin, olwang nyi ca cödh, onyang thyew. Nyang nyi ca lïb. Ni ka nyang kony thwore nam. Menani ba døri gaj. Yin ka käl døri gaj yin. Dwaddi bëëd yi ngäny wøw kinni yï köög ka men. Ni keny-a käl ge Pïtør. Yij wäny mi Pïtør tïni, men-a ringi-a yïn, kì Pïtør, ryeew wäj mi Pïtør, ryeew wäj men-a gwed yi Pïtør, gwed 2, kwan 22, ka kööb en, kì ri kwøbbi ji møg-a nenni dhëna ji mi yïëy. Anan Pïtør kööb ka ji, men ma bëëde ge nuddø kì keng kì gen, e ge nenni ge ba ji mi yïëy, di yïëy, Pïtør köög kinni, ji a bëëde ge nuddø kì keng. E ge nen, e ge ba ji mø ki yiel, ge ce bëëde ge nuddø ki yïëy, ge ce bëëde ge nuddø ki yiel. Anan, á ngø kwany en kipe o gïj mene lwøngi gam wäthi ji kidøøj. Ákääl bëëd mi kun dhøng. Kun dhøng nyi mar-a keny-a ba bub. Abun abun kipe, yij abun abun meneni, en e deg yi cam gøn. Kì yij abun abun meneni, en e nyi kwäg kì del gøn. Alidh yin. Anan Pïtør ákedh be lidh bëëd mi läy, men e nyi mar ngø, gïn e nyi mar en. Ákedh thyew bëëd mi läy cwøl-a gwøg thyew, gø käl en. Kipe o gø, o kööb kinni ji ni, ji a ce døøg be cødh ri gen. Ge ce bëëd, e bëëd ni, bëëd mi bëëd røg. Bëëd mi cødh. Ge ce bëëd ge nuddø kì kelle, de ge bëëd ge nuddø ngø, ge nuddø kì yiel. Wø cungi kenyini, gïti kenyo yïdwa kì wïtøw mi wiye, wïtøw. Wø yït kì wïtøw kì cyäng jwøk, wïtøw. Kì cyäng jwøk, o wø käbwa kì gï cam kyel. Kì wïtøw ni, gï cam men o wëye, o ge teng gen, o ge cwi gen. De wu ba pwöj wu bënn, wu ji møg-a ni dør gwed dicyäng, mi dhøg Cøl. Ba pwöny mi dhøg Cøl. De ama pwöny mi dhøg Cøl meneni käli kì wäny, møgani thyew gø cuggi yalø jwøk ki yöö megø kì pyëwí. Pwöny mi dhøg Cøl kì yöö kì kenyini, ka köög kì pwöny mi dhøg Cøl kì yöö kenyini, pwönyini käli wøn kì wänyi kwërø, kipe kinni wänyini en a dwaddi wøn kinni keny-a ódïdø yïn ki rang. Wäny men olwøng yïn ki rang. Keny-a ódïdø yïn ki gwed. Møg oköbbi jwøk kì pyëwí. Ama møgani, møg-a nuddø ba gwed yi wänyi, ba møg-a kwøbbø jwøk. Gen a gwed piny. O keny-a oköbbø jwøk ki yïn thyew, o yuu bëëd yi da lwäng mi gwed piny møg-a köbbi jwøk. Kinni gwed gen kì yij pyëwí, o gø lwøng yïn ki gwed piny ki dhøg Cøl. Bene gïn-a nuddø kì ngäj møgani bënn. O kì cän ba kinni thyew wiy jwøk. Møgani thyew yethi gø yal yïn kì wiy. Kipe dicyäng ba wïtung mi pwöny mi dhøg. De yuu wøn da ngädh kinni jwøk. Yethi møgø nyi lanyø kì yie, kì yethi pëthi ji. Døøj wiwa bø, a døg-a jwøk pwøj, ni mi keny-a døg-a en pwøj, a wør wa. A yøl cyäng gwøg áryew. Ba yïn wïl áb jwøng-a cwäj. Yïn a muuj dhøg. Cyäng-a cwäj dhanhø yïn. Nuddi cïbi piny ni ka pëggø ji møgani piny kì bøla kì kenyani. O ge lïngø gen ki pwönyi mi dhøg. Gen wudi cïbi piny, dhanhø ka cwäji yïn o cïbi piny o pwönyi yïn. O mage ki run. E ceg-a pwönyi ki dhøg o dhøg dïden. De cyäng-a cwäji yïn. A cwäji yïn ka dhøngani, ma ngäny, a yïr-a dhøg thyew, ma köbben. Cyäng-a akodh wëyi ri køn. Akööbø ki yïn, ama yïn a muuj dhøg menani. Pathi kinni oked køn, de läyi bënn møg-a kääl yïn bøl køn. Gï lwängi en ki caag kì bøl kenyani, e bøng dhanhø ma pwönyi kinni läyi ni nyungø nyi cwøl-a gïn. De ábëëd e ba lwäng men-a cïbi yïn ri køn. En a dhanhø men-a cwäj yïn. Keny-a bënni bøl keny-a ngïnyø ji kì kömi piny. O cig møg-a kwøb yïn kinni tayi gen, kedhi gen kömi piny, ka nywøl gen ka kömi piny pang gen. Anan áyïddi dhanhø ma dhwödhi mal. E dwaddi toro cigini ka ji jagen, ka ócägø ki kwøbbi kinni ba dwaddi o ji tayi gen. A gërri ki ød, kipe kinni ji ko tayi. Gïn-a ágwøg yïn kì cyängani, ba dhøggi gen a wïl yïn. Ge nëngi yïn ki dhøg mø ngeny mø bän. Ka ji a lïng dhøg gen, gen a dhwödh, ge kedhi wëy gen, møg-a kedhi wëy gen, møg-a kedhi wëy gen. Ama dhøggi gen olïng gen. Menani ábëëd thyew ba lwängi mi, kipe kì cyängani, dhanhø døggi kwøb ki dhøg ma ábëëd beny kømmi en. Kì cyängani, dhøg ma ábëëd gø ngänyi en. Ácøgø, ágöggi ma áwïl kì bøl kenyani. Dhøng-a ma gen ka yïng gen kej ákyel bënn ge bëëd ge kööb dhøg ákyel. E ge olïngø. De cyäng-a kedh ge yïn, yï muuj dhøggi mø bän. O keny-a nëngi gen dhøg mø bän, ji a döng kì kenyani, ge döng ka dhøngani. O ji a kedhi, ge kedh ka dhøg mø nyän, mø kööb gen. O dhøng-a ábëëd gø ngänyi gen, dhøngani áyïjø yïn kì yïdhi rum gen, menani thyew ba nyudhi mi lwängi mi yïn jwøk, kì ri kwøb dhøg. O gïnni gïnani, en a ágwøg yïn kì cyäng-a ör wëy kwerø. Kömi bäng møgí møg-a yïnyi yïn. E kwanni gen ba ákïdh ki 12. Kì cyängani ge kööb ki dhøggi jur, jur møg-a bëëd nudd Jerusalem kì cyängani, ka jur møgani ge óngängø. Kinni ji møg, nge pathi tyëng Galili, o anan, ge kööb-a dïngø, ki dhøgge, møg-a bän en. Menani thyew bëëd ba nyudh kì lwäng mi wuö. Ki dyër wuö wïy wän, wëy wööd, keny-a ör ge yïn mø wööd, yï ngan-a ör ge, yï ngan-a ör gen, wëy wööd menani, da lwäng ma cïb yïn ri køn, mi ngäny gøn dhøg, mi ngan-a yï gø ör yi yïn. Nyi kööbø ka dhøg ngan-a áyïëy ör yi yïn. Wuö. Ya cïbe nyigi bënn møgø ni. Møg-a kööbø ki dhøg cøl. Kinni wuö. O møg-a dwaddi kïj wäg a ba dhøg me peth. Bï ge kïjø yïn wäg. Menani peth man dhøngani. De menani thyew cï bëëd ba kur dhøg men-a muj yïn. Kì bang kinøw, en a kwäjja kì bër gen, kinni dhøg møg-a peth. Kì yedhi lebbi gen ka kööb gen, bu dhøg møgani kïji yïn wäg. Ka møg-a kuji gen, o ge bëëd e ge kømmø, kwäy gen ka wøng gen a yøl dhøg, dhøg men-a tïl. Dhøg men-a bang dhøg me gø kere. Wiy odwöög yïn mal kì ri gen. Wiy leb gen otim yi yïn, wiy leb gen otyënyø yi yïn. Wiy gø olwøng yi kwøb ki dhøng-a megi gen. Kipe gen a yøl ji áyïëy yi yïn. Bene gen okur dhøg men-a muj yïn. Gen okuri, gen ogwëd ki dhøngani, gen orang ki dhøngani, gen owuoro ki dhøngani, gen olïngø ki dhøngani, gen okööbø ki dhøngani, yïn a wuö wiy wøn. Mene ba lwäng kwøb ki yïn ki dhøg menani, yïn a wëy kwërø. Mene kwøb yi Pøøl, kinni dhanhø nyi nënga yïn ki lwäng men-a kööb en ki wïy gøn a yøl wïlab jwøng-a cwäj. Wiy lwäng menani, wiy lwäng menani ogöögø kì ri dhanhø men-a ácägø ki yïëy kinni dwaddi dïdø ki dhøg menani. Pwøj ba møgí ka dhwøng ba mi yïn a wïy ki wäd ki wëy kwërø. Pwøj thyew ba møg wun, wun a kud abïj, møg wëy wödø. Kipe gwög møg wun, møg gøgø wun, kipe rwøn, møg-a ácïg wun yi jwøk, kinni ge gwøg wun. Wiy gwög wun nënni kì ceth. Kì yedhi cyäng bënn, kì yedhi yëdhi bënn, kì yedhi tung bënn. Kì ri nying wë Yëso. Amen. Amen. Wa rumengni, wa cungi keny, gïdhi keny orwöma kì wïtøw, kì cyäng jwøk, kì medhø mi wë. Wu bënn wu ba pwøj, wu bënn, Mama Lucia, Mama Mary, Mama Josephine, wu bënn wu ba pwøj, wu ba pwøj, ka wiy omie Peter wu ba pwøj thyew pe nudø mi, wiy medhø mi jwøk ki døj mi gøn obedø ki wun, gïdhi keny yïdwa ki cyäng jwøk, ki cuk, mi cyäng cuk cyäng jwøk. Døj. Madh bøl tøng, mege wu thyew kipe gwøg menani ba gwøg bøl tøng ki tøng kyel. Wu ba madh yie, opyøg omedø kinni wu nut ki ød mi dhøg cøl. Døj.